Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. Кида букӀаниги нилъер район бечед букӀана цӀар рагӀарал шагӀирзабаздалъун, церетӀурал гӀи-боцӀухъабаздалъун, бахӀарчиял умумуздалъун ва махщел бугел художниказдалъун, гӀарцул тӀагӀалабазул устарзабаздалъунги. Дагьал рукӀинчӀо нилъер районалда гӀилмиял цӀаралги, цӀар бугел хъулухъалда хӀалтӀарал, жал реццалъеги шапакъатазеги мустахӀикълъарал гӀемерал районцоял, жакъа къоялъги гьел дагьал гьечӀо. Гьединав гьезда гьоркьов рехсезе бегьула Шотода росулъа Дагъистан Республикалъул халкъияв художник, Россиялъул художниказул союзалъул член, МахӀачхъала шагьаралъул выставочный залалъул директор МухӀамадов ГӀамирхан. ГӀамирхан, дуе баркалагӀаги нижее эфиралда гара-чӀвари гьабизе ихтиярги изнуги кьуралъухъ. Дие тӀоцесеб иргал бокьун буго кинабниги районалъул захӀматчагӀазул рахъалъан дуда ракӀ-ракӀалъ баркизе, кигӀан кватӀун букӀаниги, дуца гӀумрудул 60 сон тӀубай. 60 сон гьеб буго бищун бихьинчиясул гӀоло гӀужде вахин. Гьесул пикри рахъалъ цӀубай, гьев цеветӀей, гьесул гьабулеб ишалъулъ кинабниги берцинаб нигатги гьабулелда баракатги лъолеб заманилан айзе ял гьеб заман. Дие бокьун буго, гьебги баркулаго, дуе тӀоцебе суал кьезе. Жакъа мун ккола Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав художник, цинги мун ккола Россия халкъияв художник, мун ккола гьединго Россиялъул художниказул член. Дур гӀемера выставкалда дур гӀахьаллъараб, байихьараб, Англиялъаса хъараб, къватӀиса хӀукуматалдаги, Россиялдаги, Дагъистаналдаги дур цӀарги, дур хатӀги, дур хъвай-хъвагӀайги, дур цинги бахъараб суратги лъаларел, бихьичӀелги гӀемер ратиларо. Дие бокьилаан дуца дурго гьеб гӀумруялъул гьитӀинабго лахӀзат цебе чӀезабун, дурго гьаб гьайбатаб нухалъ цо лъимерлъиялъ байихьараб жакъа къоялъагӀан къокъ къагӀидалъ цо дурго автобиография гьадин жо бицани. Баркала, баркала, диеги бокьун гьединго ракӀ-ракӀалъ загьир гьабизе лъерго росулъан байбихьун, районалъан байбихьун, дун тӀоцебесеб дир байбихьи гьаб творчествоялда гӀумру байбихьараб бакӀ буго гьеб дир росу, Шотода росу. Хадув ГӀарани хъала интернат дун цӀалара, гьединго дун художественный школадеги унан Хунзахъе, цинги гьединго хьвадана спорталъе, вольная борьбаялъ заниматься Хунзахъ. Цинги дие бокьун жакъа гьадин рес щун букӀиндал дие абизе, дир учительзабазе, дие дун куцара, дида малъара, гьезул цӀарал дица киназего абизеги кӀола жакъа, цинги гьезул, гьел ракӀалдаги руго, гьел киданиги кӀочонги гьечӀо. Дица ккола гьеб ГӀарани школа-интернат гьеб букӀанин кузница кадров абулеб бакӀ, киналго, нижер киналго гьениб школа лъугӀарал лъимал, ясал-васал батӀалъи гьечӀо, жакъа руго хӀалтӀулел, цӀалунги рахъана, цинги лъикӀа-лъикӀал хӀалтӀабазда лъикӀаб гӀадамазе пайда бугеб хӀалтӀи гьабулел, цинги гӀадамал гӀумачӀун гӀел куцазе, гьезда малъизе, гьединаб махщел, гьедин гьунар буго, щайгурелъул дубасан букӀана щвараб гъоб кьураб тарбия, нижер воспитание. Цинги гьезул кӀудияб баркала. Дие бокьун буго дирго творческий гӀумрулъул байбихьан дица гьеб художественный школа, гьениб тӀоцесеб школалда ара къоялдасанго бокьулан дие суратал рахъизе. Гьелде букӀана рокьи, нижер росулъ букӀана доб кирпичный завод, букӀараб бакӀалда букӀана лъикӀаб хӀатӀ. Гьеб хӀатӀалъул дица гьабулаан, цинги гъурихьара бархъалисел рачӀунаан нижер росабалъе доб заманалъ. ГьештӀерай ричи. ГьештӀерай ричи. Хъабай ричи. Да, да, да. Цинги доб бихьун, доб рекӀегӀун дица гьугъудина хъабай, цинги кинабго гьештӀераб гьебги лъугьун мугӀан дир, цинги гьаби гурин ракъвазарун, бухӀун, бежун, цинги гъоб тӀоцезун дир къватӀулев ана гъол хадув цоги тӀасисон рачӀар мехалъ гьикъун гъоза цӀехон гьабун, цинги дида кӀван гьабизехъе гьеб тӀоцеб хӀал дир гьедин рукӀан, цинги гьал балхарски гьани, балхарски хӀалтӀаби хурхара, дир гъодин батил кколда гъоб рокьи тӀоцехъе гъоб лебкалда бижара. Гьезинги дица даже хадув гъолтӀаса хадув художникал вахъун цӀалун хадув, Балхаралде щвана. Гьебмехалъ гъоб дицаго гьабулеб букӀара гъобги, цинги дова ругел усулги рихьар мехалъ дун ватан жиги гъва гӀодого, цинги гьединго, гьедин хӀалтӀаби гьаризе, гьедин хӀатӀги бугьун лъер магӀарухъ, гьединго лъикӀ гьабизе устарзабиги хӀадурани, гьединго гьеб гьабизе, щигӀ гьабизе, бежизе гьелъие ресал руго. Цинги гьениб художественный школалда хьвадулел заманалъги дун гӀемера жо бичӀчӀана дида, гӀемера жо лъана тӀаде цӀияб, нижер учительзабаз малъун, гьеб 4 соналъ жани, абиз бел ункъго цӀияв учитель вукӀана нижер, тӀоцеси вукӀана нижер, Камил ана нахъе, Камил нахъе арав гьелдаса хадув вачӀана батӀайчиса Карим. Каримги ана армиялде, гъоги ана армиялде вачун. Гъоб училище лъугӀун рачӀара гьал гӀолохъан учительзаби. Гъол нахъе иналъе гӀилла букӀана, армиялда ахӀун рукӀана гъол, цо соналъги хӀалтӀун. Гьелдаса хадур, мунагьал чураян лъерго, цинги Гарун Рашидил вас вукӀана, цинги гъос гьабуна цо соналъ, гъолдаса хадур цоги байкьа Камил вукӀана, гьесиги къадар щвана, мунагьал чураг гьезул киназулго. Гьеб заман вачани гьединлъун художественный школа, гьел цадахъ рукӀана цӀалулел Хунзахъа, цинги Гьараниса, гьединго школьникал нижер художественный школалдаха. Цинги гьелги киналго, абизе бегьула, цадахъ рукӀаралги училищелде поступать гьаруна, цӀалана, лъугӀизабуна. Ну, хӀалтӀулев чи гьанже, абизе бегьула, дун хутӀанин как художник, цинги дирда цадахъ художественный школалда рукӀаразулха. Ну, кин букӀаниги гьел жакъа, гьелги руго школалда хӀалтӀулел, цинги жиндирго бугеб лъай загьир гьабулеб буго, къватӀи кьолеб буго гӀун бачӀунеб гӀелалъе. Школа искусств. Школа искусств руго, Дарбишев МухӀаммад, ниж цадахъ цӀалулеван, Зубайр вукӀана цадахъ цӀалулев, цинги Гитинов МухӀаммад вукӀана, МухӀаммад Закарияев вукӀана, цинги гьединго ГӀалиасхӀаб, гъо гьанив вуго хӀалтӀулев Богатырёвкалда. Цинги Амирханов вукӀана, гьев вуго гьабсагӀат реставратор, цинги иконописец. Цинги гьедин нижерго цо букӀанаха, ичӀго-анцӀго чи вукӀана художниказул гьедин цӀалулел цадахъ рукӀара. Цинги... Ну, жакъа гӀадин, гьадин, дуда гӀадин выставкаялъ кӀолчӀай гьез дутӀа ругищ? Ну, жакъа гьечӀо, гьечӀо. Гъоз бищана цоги батӀияб направление, батӀияб нух, жиб-жиб художниказ букӀун жиндирго нух, жиндирго тарих. Цинги гьелъ дица гьаб тӀаса бищана, цинги гьаб бищун бигьайилан абун бищичӀо, бищун захӀматаб букӀун мугьа дида гьанчи дица зиго жабагъараб мехалъ, бищун захӀмат гьеб буго къоб. Щайгурелъул дир гӀумру ана гьалда хадуб гьаб жо гьабули, цинги жакъаги абизе бегьула лъугӀун гьечӀин гьаб, бакьулъе шуматизе бегьула. ГӀамирханица рикӀкӀунеб буго суратал рахъизе рокьи жиндир Гьарани школа-интернаталъул рисованиялъул учительзабаз бачӀинабунилан абун. Гьес суратал рахъулел рукӀун руго тӀабигӀаталде бугеб рокьи загьир гьабун, ботӀролъе рачӀарал пикрабазул кьучӀалда. Хасго гьес кӀвар кьолеб букӀун буго кьерал цоцалъ рекъезабиялде. Ну, ГӀамирхан гьаб пример бицинев. Да, гьев киназго лъалев, цинги уже хӀакъикъияв, жакъаси, цинги художникал цеве тӀурав, как художник хӀисалдиги, цинги уже цин как гӀадан хӀисалдиги, республикалдиги, республикатун къотӀихун лъанчи ГӀамирхан. ХӀасалдани чӀунуга асулин суратал муначо, суратал цеве чӀунун хал. Абдир хабал луго алушиха. Нуша асу эмену нижер лъугьа, нижер къо вукӀарчи, Унсоколо хӀалтӀулев вукӀарчи. Асу эмен вукӀан нижер лъугьа хӀалтӀули Унсоколо. Нижер цин цӀикӀкӀар связь буго, золумха, цинги гьеб мехалъ сахъар связьха. Цинги асухъ даже дица абизхъ мукъан уста, дуцан цоги-цоги хунжург жог рахъун вугин, гьанир рихьизарун вугин, алатал рихьизарун вугин, дол нужер институт мукъар гӀан сайчӀурани вахъун цуцинавун, хъуму абизхъун зостаха. Асухъ буго, ха, сурукъо буго, ха. Ил цинги художник Дагъистаналда, цинги хасалжани, хасго хӀакъикъи реализмалъул художникал сан цӀадалъун буго, дагьлу гъосо. Современный искусство абулеб жо, гӀелмуз бичӀчӀана, садалжани, цо кӀудияб хӀалалжани, цинги кино жо хвезабули, рагъ инул жо вино. Гьаб кино син жо буго, киного рахъатлъан, нилъеда хӀунсулукъан гьаб кино хва. Цинги гьоги современный искусство цинги абизги абун, цинги тӀитӀиз знакаги лъун, цинги гъосул кӀудияб цин содержаниеги кьун, гьолукъана гьабулги ва садажани, цинги это со стороны, это... Гъоги бу западная культура, лъикӀлъули варха. Ну, гьанилъер гьал гӀолохъабацха, цинги азги ккун ва дунги заркьулчилъалха, дун азул кӀуди вуго. Цинги нилъер цо Дагъистаналъул Давид Гьалжаниев нилъер искусство чӀунана цеве тӀезавун. Садажан гьабулги ва садажан. Амирханов садажани, халкъи художник вуго Дагъистаналъул. Гьав мустахӀикъ художник Россиялъулги кколчи вуган гьав. Нилъерани цоб гъудин жо гӀемер ругинги абизги абунха, цо гъудехун цоб бербал рагьи гьечӀо вуго садажан букӀинха. Цинги Амирханца гьанрал выставка художник нужер бихьулев садажани, гьаб масштабалда, союзалда выставка висканани, чи вукӀин ккол кутахаб рикӀкӀад хъанлъи бихьулчи. РикӀкӀад хъанлъи бихьули, профессиональный рахъалха, жинца гьолел хӀалтӀиги бокьулчи. Бокьуларчи савурзо релълъунар чи вяги. А ого гьалде цинги рокьигун, цинги жинда жанисан, цин гьабиччан, цин киназулъул цинги гьоб тадбирал хӀасил кколел хӀалда жани гьавличи вуго Амирхан как художник. ХӀамзат, нилъеда лъалаха, жакъа Дагъистаналда гӀемер руго художникалилан цӀарал кьура. ХӀакъикъаталда гӀемер цоги цин гьас бахъара сурат бахъичӀеги ратизеяв. Ратизеяв нилъер гьанин цӀарал кьолаха, тӀагъур борхизавурахал гъагъоркь батара рас рикӀкӀуйил айхъиго. Жакъа дур пикрот унго-унго художник щиял кин рукӀин кколин? Не, мустахӀикъалги руго, шарикъунар, мустахӀикъал художникалги руго, цо гъудин чагӀи руго, гьоркьор ккар чагӀи руго, гъудинха. Да, да, да. Жинги. Дица доб авла гъобха, гьанже доно, гьанже босанани, Россиялъул халкъи художникал, гьанже ичӀо чугсиво рукӀин худа, Россиял хас гьажан. Дагьал ургъухъаша. Дица азда авла, мухсаригун авлаздаха, дунугин мустахӀикъав халкъия художникинав. Мухсаригун. МустахӀикъав хадни, дуца абухъи тӀагъурги бахун кьули гуроха. ХӀалтӀазухъ балагьун, гьабураб хӀасилас балагьун, бихьизги гьабун, признаватги гьарун, признанный, унго-унгоев. Унго-унгоев, цинги халкъиев, дун сохлоса устарха. Дир нижер неромазул кьинусго цӀикӀкӀад соназе, дун вуго микьгӀайиле ха поколениялъул чи вуго мусаха, устарлъилъулха. Цинги дица устарлъи гуронаниги, цӀалиги гьабуна, цинги дун, цинги хӀугун хӀалтӀулги хӀалтӀана, го сочетатги гьабуна, цинги муначи инсус дикьур завещание букӀана, гьаб нижер искусство, профессиональное искусство борхизавиз, гъов вукӀана известный экономический вукӀана гъов, цинги мастерги вукӀана, но гъусул хӀалкъичини битӀиб тема боча. Гъоцин гъодин чагӀазул кьоха. Цинги чагӀазул Амирхан вуго, асул открытие гьаб, гьури заман жан Амир чи вукӀана, не вачӀунги балазиги, нуж бихьули ва сатал жаниха, тематика асул разностороннийха, батӀи-батӀи рахъалъан буго асулха киналха. Вищун асул кӀиев цӀе руго, нилъер магӀарулазулха, нилъер бакӀги, нилъер тӀабигӀатги, нилъер церукӀаралха, цинги махӀалалги, кинав цадахъ босиги осун бихьиз кӀвез кананха, чи вукӀин ккол кутад рикӀкӀад хъанлъи бихьулчи. Да. Яши дуй бакьилиу ара Хунзахъ регӀуна ту захӀмат чагӀази, гьаризи, дуй рес шумуйлъу бакӀалъун тулиди. Ну, захӀмат чагӀази тӀоцригла садин сахли бугъасли, зуцет артӀуру сахли, хунзни лебта рокьу, шагудил гӀемер гьалбалги, рулзабиги руго Хунзахъа, цинги Хунзахъ шарма хадяйндун, рукъун нусахъул гьалинан рукъун Хунзахъа. Гьедин жер къиматги гьавули чай руго, цинги нижер муначи дир эменги Хунзахъги школалъе вачив ана, лъугьасе, цинги 30-е, 20-30-е годы, цинги хундир лъугьасан вачӀан МухӀса Хадаев, цинги лъугьа цӀала руго. Цинги нижер кинаб цохӀо букӀан округ, Аварский округ. Цинги округ гьоркьор рукӀан асалги. Хунзги ансалги ру, чехги моги гьача. Моги чай. Сагор лъугьа, арахъ мегӀер бегар руго, гъоркьун асал руго, тӀад хунз руго. Цинги гъоркьун руго хунз, как букӀар хӀисабал жаниха, цинги как лидер хӀисабалда, магӀарул гьоркьоха. РукӀин тӀоцерга гьариб батӀине хунз рукӀин, цере тӀезе рукӀине. Цинги магӀишатги, цинги гӀелмуги, цинги цӀикӀкӀарал чи гьунарав чи нилъелъ бихьулеб гурхъа, арасун нилъеца Расулел, Муначи Расул, мусусун тӀубай гьабуна. Лъабго кутал махщелги, гьунарги ха, тӀабигӀатги берцин чай руго хунз. Цинги Аллагьас изи кьеги къуватги, сахлъиги, цинги цебетӀеги киназего, цинги цебукӀар хӀалал жани, цинги цо къамоги чехьадинан, цинги хадубккунги рукӀин нилъер шахидаго магӀарулъе цӀунараб, магӀарул мацӀ цӀунар чай руго, гьеб хунз, хадуб ансалгиха. ГӀакъилал чӀахӀияздасан тарбияги лъарав, лъай босизе гӀакълуги гӀурав гӀолохъанав ГӀамирханил гьитӀинго бижана суратал рахъиялде рокьи. Борхадуде вахарагӀан гьесулъ загьирлъана гӀицӀго тӀабигӀаталдехун гуребги, портретал рахъизе, лепка гьабизе, батӀи-батӀияб къагӀидаялъ жиндирго махщел цӀубаялда тӀад хӀалтӀизе гьунар. Гьедин гьал гӀагарал къояз тӀубараб март моцӀалъ МахӀачхъала шагьаралъул Союз художниказул выставочный залалда тӀобитӀана ГӀамирханица рахъарал суратазул цебелъей, хал гьаби, ай выставка. Гьенире рачӀун рукӀана республикалдаса ва гьеб тун къватӀибехун искусство, живопись, графика бокьулел. Гьеб цебелъеялда ГӀамирханил суратазухъ хал гьабизе рачӀаразда бихьана художникас жиндирго суратал бечедаллъун лъугьинаризе, батӀи-батӀияб образ цебе чӀезабулеб букӀин. Гьесул этнографиялъ бихьизабулеб буго живго художникасул жанисеб рухӀияб, хӀикматаб дуниялалъул гъварилъиги гӀатӀилъиги. Гьес матӀуялда жаниб гӀадин цебе тӀамизабула сверухъ бугеб гӀумруги, балъголъабиги ва ракӀалъе гьабураб хӀикматаб асарги. Гьаб бакӀалда жаниб чан сурат бугеб, Амирхан? Гьаб бакӀалда дица лъун буго, гьеб гьадинго лъурал рукӀана, жеги лъезеги нахъеги ругел мастерскаялда, 139 сурат. Жакъа композиция. РукӀунищ гьаб бакӀалдаги рачӀун, гьаб выставкалъухъ хъалал гӀадамал ругищ? Ругищ жакъа Дагъистаналда, ха, гьаб искусстволъеги, цинги суратазеги, гьалъул интересги буги, цинги гьаб, яги гъуб цебего кӀочон тара жолъун гьадин щугӀунелха. Ну, гӀемерисеб бакӀалда нилъеда рихьуларищха суратазухъ хъалалел чагӀи, тӀехь цӀалулел чагӀи, жакъа щайилеб лъалар дагьлъун руго. Да. Гъуб дуца гъулда щил айил, гъуб щайда гьагъ багъадин бугеб? Щайгурелъул жакъа раккун цӀия-цӀиял батӀи-батӀиял технологиялъе гӀадамазе кьун буго, щун буго, возможно, цебе, масала, гъуб тӀехь букӀана, гьеб жо букӀанаха бищун хирияб жо. Дица, дир гьабсагӀатги рокъоб библиотека бугоха цӀубара, цинги дица гьабсагӀатги бокьараб тӀехь бихьарго, гъо дица гъо босула, цоги жо, къваригӀун жо босичӀо, тӀехь босула, щайгурелъул тӀехьалдасан бегьула нилъеда цӀия жо тӀаде лъазе. Жакъа гъуб технология гӀемерлъи щай абули, нилъеда лъала, интернеталги, цинги тӀаде рачӀарал телефоналги, цинги жиб-жиб садикалде уни лъималазухъ симо телефонал, щайгурелъул гъолъ махсарда кколев вуго. Нилъее къваригӀун жо, пайда буги жо, ва бас нилъеда лъали гьечӀо, къварел гьечӀо жоялда хадур вукинав чи. Амма гъолда буго гӀемер пайда буги жо. Дис гъо квешаб жо рикӀунаро, ну, гъолдаса пайда босизе лъали гьечӀо нилъер гӀумачӀунелалдаги, нилъедаго лъали гьечӀо, кколеги кколарел жоялда тӀад хӀалтӀи лукӀуна, къваригӀараб пайда бугеб жо гьабичӀо. Цинги жакъа къо лъани рачӀунел чагӀи рукӀуна. Цинги гьале дир гьанчи выставка буго, къази заман щолеб буго гьанчи метерсезе. Цинги до конца месяца. Цинги гьаниб байбихьуда открытиялдаги рукӀана гӀемерачи. Цинги щиб къойил рачӀунеги рукӀана. Цинги школьникал рачӀуна. Цинги студентал рачӀуна, любители искусства рачӀуна. Гьале дида лъаларесин гӀадамал рачӀана, цо, сон ячӀун йикӀана цо гӀадан, цадахъ ясги ячун, кӀудияй гӀадан йикӀана. Гьелъ бицана цинги, жий Хунзахъ районалъ йигила, цинги бащда Хунзахъа, бащда Гьиничукьа, цинги гьелъул интерес бихьар мехалъ дида, гьезда лъалеб батара гъул батӀи-батӀиял видал, жанри искусства, дун гӀажаиблъабун хутӀун вукӀана гъудин кӀудияв гӀадамалъ гъудина, гъулъул лъаялда ха бихьун, щайгурелъул гъудина гӀадамал руго. Руго гьани цинги гьабизе, заказат гьабизе рачӀун бокьар хӀалде хӀужнег рокъобазе. Цинги гьаб исторический тема бугелъул гьани студентал, университеталъ гьел рачӀун рукӀана, исторический факультет. Цинги жакъа къоялъги гьаладин рукӀунал, после обеда байбихьул рачӀине гӀадамал, гьарсал киналго гӀадамал хӀалтӀудаги цӀалудаги рукӀунелъул, гьанчи после второй половины обычно рачӀуна, цинги щиб къо залги хӀалтӀулеб букӀуна, цинги рачӀун, даже хадуб чӀезеги ккола, щайгурелъул гъул нахъе аябиз бегьуларелъ, анлъутӀубаялъ гьанги чӀез ккола, цоял рачӀун, цоял рачӀун. Хадуб цо чи вугониги дун гьанив чӀола, бихьизабул дис дирго хӀалтӀи. ГӀамирханица рахъарал суратал руго лъиданиги релълъинчӀел, жиндирго хатӀги, хараги, гугьарги бугел. Гьесие бокьуларо лъида бугониги, киса бугониги росун рахъарал хӀалтӀаби такрар гьаризе, лъил вугониги рагӀадлъун вукӀине. БатӀи-батӀиял суратал, батӀи-батӀиял гӀадамал ва гьезда гьоркьорлъаби, амма гьеб киналъулъго буго цо тӀегьечӀеб бухьен. ТӀабигӀаталъулгун гӀагарлъи, гьелъул хӀакъикъияб кутакги, берцинлъиги бичӀчӀун, кинабго берцинабги, берцинаб гуребги бокьи. Гьеб буго художникасе чара гьечӀеб ва гьесул творчествоялъул аслу. Гьаб жакъа нилъер гьаб выставка буго художник-живописецин абула, нилъер ракьцояв, нилъер Амирханил. Художник хӀисабалдеги, гӀадан чиялдеги кӀиго батӀияб, кӀиябго рахъ бицизе кӀола дида, щайин абунани, гӀемер саналъ ниж руго цадахъ. Цинги нижеца художниказе выставкаби гьарула, гьал гӀуцӀизе, гьазул бугеб гьаб батӀи-батӀияб махщелалъул къайги босун ниж уна гьаб тӀубараб пачалихъалде, Москваялде, Ростовалде, Волгоградалде, Сочи, Краснодаралде, нижеца кумек гьабула нижерго коллегабазеги, цадахъ хӀалтӀулел гьалмагъзабазеги, нижейгоги выставкаялде гӀахьаллъи гьабизе. Гьеб рахъалъ Амирхан вуго тирияв, бокьараб мехалъ эхеде вахъун, дагъан кӀанцӀун вачӀулев чи вуго бокьараб балъе вачӀине. Гьединан рекӀелъеги биччан, ракӀ-ракӀалъ гӀадамазе кумек гьавулев чи вуго Амирхан гӀадан чи рахъалъа. Махщел чиясул рахъалъа гӀадамалъул нужеда бихьулеб гьаб выставкаялде Амирханица гьаб рахъ гьалъул бижица тӀалаб гьабиларин абун цонигги рахъ толечӀо. Гьас гьасие бокьула халкъги, гьасие бокьула нилъер гьава-бакъги, нилъер авлахъги. Гьасие бокьулеб буго нилъер халкъги, нилъер халкъалъул бергьенлъабиги, чӀухӀиги, нилъер писателал рукӀа, нилъер поэтал рукӀа, нилъер умумузул цересел цӀарал имамзаби рукӀа. Кинабго гьаб рахъарал героял гьанже ругелги, цере рукӀаралги, кинабго жоялде щун, щвалде щун, Амирханица жиндир творчествоялда гьоркьоб гьелъие кӀвар кьун гьелъул тӀалаб гьабулеб буго. Гьелъие цинги гьасул творчествоялъул гьанир рачӀарал чагӀазде даже бихьизе бегьула гьаб кинаб история бугебали Дагъистаналъул. Гьагъадинаб жиндирго махщелалъ, жиндирго бажариялъ гьас лъикӀаб лъалкӀ толеб буго Дагъистаналъул изобразительный искусствоялде жаниб. Гьелъ мустахӀикълъана гьев батӀи-батӀиял цӀаразеги, гьев ккола халкъияв Дагъистаналъул художник. Халкъияв цӀар бугеб буго, народный художникин абулалде. Цинги гьеб лъикӀаб цӀар буго, гьединаб цӀар бугев чи, гьале, нилъер МухӀу ГӀалиев вугеб заманалъ восстановить гьавуна гьаб цӀар, Конституция Дагъистаналда гьоркьоб биччан батана. Восстановить гьавуралдаса нахъе гьеб цӀаралъе мустахӀикълъана 18 чи. Гьеб 18-язда гьоркьов Амирханги вуго, нилъер халкъияв художник республикаялъул. Гьаб дир кӀалъаялъухъ балагьарахъал нужеда бичӀчӀулеб батила дир цо дагьаб акцент хунзаски букӀин. Дир мунагьал чурай эбелалъул кӀиго вацги, дир хъизаналъул эменги хӀалтӀулел рукӀана БакӀечӀ гӀияда. Гьагъа бакӀалъ ушколги ккун вехь вачӀунев чи дове ккарав дун, дие гъоб бакӀалъ цинги тӀоцеве кӀалъазе ккана дун магӀарул мацӀалъ. Щайин абуни нижер багвалазул, чӀамалазул нижерго мацӀал руго ЦӀумада. Цинги моцӀалъ гьагъал вехьабигун цадахъ вукӀун гьагъа бакӀалъ кӀалъан балагьун гьалъ бачӀана дир гьаб акцент хунзаски буго дир. Цинги дица махсаралъ абула дун БакӀечӀ вугин. Хундерил район буго, цинги жиб-жиб районалъулги батила цо-цо бергьенлъи букӀинарищха? ГьабсагӀат цӀумадисезул бергьенлъи буго гугари гьабизе гьечӀищха? Гьанже дунги бергьенлъи вугин айлагъо, цинги дунги доб районалъул чилъидал вугев. Гьанже амма Хунзахъ районалъ буго Дагъистаналъул историялда кӀудияб бакӀ ккураб район. Цинги лъикӀаб гъоб бажари бугеб район, бажари бугев чанги чи вахъараб район. Гьеб гьединаб лъикӀаб район буго Хунзахъ район, щайин абунани, гьаб дуниялдаго цӀар арав Расул, Фазу, ГӀаббасил МухӀаммад, лъикӀав дир гьудул вукӀана, гӀемер щолаан гъоре, гьанжеги ЧӀанкӀа, цинги МахӀмуд, цинги гъоб гӀемер гъол руго, цинги гьединанго гьаб киназего нилъей мисалалъе восула гьабсагӀат нилъер, гьаб нилъеда бихьулеб нилъ ругеб заманалде Дагъистаналда руководствоялда вукӀарав чи, нилъер гьабсагӀатги вугев, чӀаго гӀадго вугев, нилъер сахлъиялда вугев МухӀу ГӀалиев. Цинги Нижер районалда мугӀалимлъун хӀалтӀи. Нижер районалда хӀалтӀулев вукӀана, нижер гӀагарчи кколаго, нижер дурцлъидал. Цинги гьагъадинан лъикӀаб бажари бугеб, махщел бугеб, Хунзахъ районалда гьоркьобе ккола нилъерги ГьоцӀалъ. Цинги ГьоцӀалъа нилъер Жамалдинов МухӀаммад, Базарган, нилъер гьабсагӀат цӀар бугев халкъияв художник СултанахӀмад, цоги-цоги цӀар арал чагӀи бугеб, лъикӀаб имамзабиги лъидал дораса рукӀарал. ЦӀар араб лъикӀаб район буго Хунзарил, цинги Хунзарил районалде дие бокьила, гьаб диего бокьараб гӀадин гьечӀи, дие щиб бокьулеб лъикӀлъи? Гьединан лъикӀлъи гьабизе бокьила дие Хунзарил районалъе, Хунзарил районалъул халкъалъеги. ЧӀахъаги нилъер Хунзарил район, чӀахъаги гьениса рижулел сахал гӀолохъаби, гьел сахал гӀолохъабазда гьоркьоб цӀар буго нилъер гьав Амирханилги. Жиндирго рахъарал сураталгун гьарурал хӀалтӀабигун, ГӀамирхан гӀахьаллъана Москва, Грозный, Волгоград ва гьел гурел цогидалги шагьаразда тӀоритӀарал тӀолго Россиялъул выставкабазда. Гьединго гьес рахъарал сураталгун ГӀамирхан щвана Франциялде, Македониялде, Сербиялде, Австралиялде ва гьел гурел цогидалги къватӀисел пачалихъазда тӀоритӀарал выставкабазде. Киб бакӀалда гӀахьаллъаниги, гьес рахъарал суратазе хал гьабураз кьуна кӀудияб къимат. Гьесул гьунаралъул тӀадегӀанлъун рикӀкӀине ккола жиндирго хӀалтӀабазухъ ралагьулезул ракӀ хӀайран гьабизе бажари, рухӀиябилан кколеб асар хӀакъикъияблъун лъугьинабизе гьесда кӀвей. Амирхан, жакъа мун дурго хӀалтӀайгун кин цеве вахъара? Цинги жакъа нилъер Дагъистаналда гуриги, Дагъистаналдаги бичӀчӀулев чиясдаха. Дурго гьел выставкайгун кин цеве вахъара ва кин хӀасил ккара дур гьаб? Ну, дир выставка букӀана, тӀоцебе бихьила Дербенталасан, Дербентал буго Нарын-кала, нилъеда лъала, цинги гьениб буго Угав Фахтайил абулеб бакӀ, гьеб залал жани рихьизабула, выставочный зал буго. Гьеб бакӀалдалъун дица хӀалтӀаби гьенир рихьизаруна, цинги гьеб букӀана 19-абилеб сон, гьенир хӀалтӀаби лъезе абизе кканиги гьедин бокьахъин доба лъезе рес щоларо, цинги гьез жодоцаго ахӀун, гьедин ун бихьизабун дица гьениб. Гьединго дом Петра Первый абун буго ралъдал рагӀалда буги цӀияб галерея. Гьениги гьез ахӀана дун, дирго персональный выставка гьениги бихьизабуна. КӀинусел анцӀила лъабилеб соналъ Грозныйалде гьениб букӀана, кӀудияб зал буго, имени зал Ахмад-Хаджи Кадырова. Гьеб залалъу бихьизабун дир персональный хӀалтӀаби. Гьениги кутакаб къиматги кьуна гьез, гӀемерав чиги вачӀана, гьени лъун рукӀана киналго дир коллекциялда руго хӀалтӀаби. Гьединго кӀинусиялда анцӀила щуабилеб соналъ бихьизабуна Сталинград, Волгоград шагьаралда хадуб Сталинград илаб буго, улда кидаго гьениги лъун рукӀана хӀалтӀаби, дирго персональный выставка, гьениги кутакалда гӀемерав чиги вачӀана, гӀемерал нилъер диаспора гьенир руго, гьезги встречат гьаруна, цинги гьез бихьизабуна, гьез жидерго буго махщел чагӀи халкъияб искусствоялъул, цинги жидерго гьарулел ругел кружокал, цинги гьединго малъил ругел мацӀал, цинги магӀарулазул мацӀ, цинги лезгиназул мацӀ, тумазул мацӀ, лъарагӀазул мацӀ, нилъер дува ругел диаспоралъ гьабун буго, гьаниса доре ахӀун учительзабигун. Дополнительный заманалда кьолев дарсал, кӀочон течӀого букӀине малъил буго магӀарул мацӀ. Цинги цоги батӀи Дагъистаналъ мацӀалха, гьедин кутакалда гӀуцӀун гьабун буго гьез нилъер диаспоралъул, Халадаев МухӀаммад Расулович гьезул руководитель, и ГӀабдулла Вагабовилан гьевги руго представитель, гьез кӀиязго гьабун буго гьениб кутакалда, гьениб букӀан встреча политехнический университеталда студентазулгун гара-чӀвари, цинги гьелдаса хадув дир кӀинусиялда щуабилеб соналъ букӀана Москвалда Дом национальносталда персональный выставка. Гьениги бихьизабуна, гьени букӀана нилъер Дагъистаналъул тӀоцебесеб Расул ХӀамзатовасул дандчӀвай гьабура. Гьелдаса хадув гьез абуна, дова жеги цониги тадбир букӀинчӀин гьабун, гьез цинги гьелда бан гьедин ахӀун вукӀан дун, гьелда хурхун, Расул ХӀамзатовасул темалда хурхун гьабулеб выставка букӀан дир гьебени, гьел цинги гьез ахӀун гьени Дом национальности гьени букӀана. Гьединго 20-абилеб соналъ бихьизабун дир хӀалтӀаби, персональный выставка администрации при президенте, постпредство Республики Дагестан в Москве. Гьениги нилъер киналниги представителял, представительство ракӀан рукӀана, гӀемера данчӀваял рукӀана, нилъер студенталго гьени цӀалулел ругел. Гьезулгун данчӀваялда гӀемера нижер гӀемера жо лъанаха, цинги нилъер цодазда лъалеб букӀинчӀо тарихалъулги, цинги литературалъ хурхарал суалалги, цинги жиндир-жиндир гӀумруялда хурхарал суратал нилъер. КъватӀис хӀукуматалда кин мун ккара? КъватӀис хӀукуматалде дун международный пленэралде ахӀана, дун ункъо-щугун соналъ ана тӀатӀала Сербиялда, это Македония, республика бывшая, цинги Сербия, цинги гьени Сербиялда букӀана русско-сербская дружба абун цӀарги бугеб пленэр. Гьенир рукӀана къватӀис пачалихъалс киналго Англиялса, Германиялса, цинги Австралиялса, дова Македониялса, жеги цинги Чехословакиялса гьенис рачӀарал художникал, гьезулгун цадахъ нижеца моцӀиде жани гьабуна хӀалтӀи. Гьел хӀалтӀаб хӀасил киналго дандеги росун, рихьизаруна гьезул Шид абулеб шагьаралда жани гьезул бугеб галереялда жани выставка. Цинги гьел хӀалтӀабги сайгъат гьабуна хисун доз Россиялъул. Гьенир рукӀана посол Российской Федерации и посол Сербии, цинги обменный хисун гьаруна цинги гьал выставкаби, нижеца дол хӀалтӀаби дузие сайгъат гьабун, дозул хӀалтӀаби ани Россиялъе ани сайгъат гьабун. Хадув гьел хӀалтӀаби дол ани ахӀана нахъусалги гьани Москвалде, Москвалдеги гьедин выставка рагьана. Цинги гьедин цоцазда гъунки щулалъи, цинги лъерго гӀагарлъухъги пачалихъазул бухьен букӀиналъе гьедин гьарули хӀалтӀаби, хӀасил, гьелъул хӀасилалъе гьедин гьабулел хӀалде рукӀана гьел. Гьединго Франциялда рукӀана Дни России, Франция, Париже, Дни Парижа в России, гьедин обменный выставка. Гьениги гӀахьаллъи гьабуна, гьениги ккана дир хӀалтӀаби гӀахьаллъи гьабизе. Гьадинго гӀемера рукӀуна цинги международный выставкаби, Англиялда гьарулел выставкаби. Дир хӀалтӀаби дова рукӀарал дол художниказул лъай-хъвай ккун, цинги дозул хӀалтӀаби ани росун, нижер хӀалтӀаби доре ритӀун, гьабсагӀатги гьенир руго хӀалтӀаби, жиб-жиб рагьули галереялда выставкалда гьез рихьизарул нижер хӀалтӀаби, дир хӀалтӀаби в том числе. Цинги гьединан ккана. Гьединги дун киба дун къватӀиш пачалихъалда ани Италиялда вукӀа, цинги Германиялда вукӀаниги, цинги Турция, Иран, киб бакӀалда щваниги, Австралиялда щвана. Цинги гьениги дица киб бакӀалдаги щваниги, кибго гьарура хӀалтӀаби, цо-цо кӀиги хӀалтӀи сирун, кин букӀан гьез рахъар хӀалтӀаби доз росулан, дол дуба хутӀана. Кин букӀан дир хӀалтӀаби хадун авторский работы, цинги дуба хутӀана жакъаги, цинги гьени гьезулги букӀуна бухьен, кӀалъала, бицуна, абула, дувароги художниказулго. Цинги гъуб творчество гъуб цохӀо бакӀалда гьадин тӀубали жакъа гьабаада Дагъистаналдацин гъудигӀан востребование батичӀо, гъуб дуба къватӀиб буго востребование, дузул интерес буго, дузул гӀадамазе цинги буго кутакалда пикру, гъуб жиб-жиб хӀалтӀи кӀвар кьола гъоз жодорго, цинги гъозул бербалагь, гъозул хӀалтӀуде буги кӀвар, гъозул цӀикӀкӀар буго, нилъер гьаба жакъа бугелдаса. Художникасул щибаб хӀалтӀи рикӀкӀине бегьула тӀокӀаблъун. Гьел рукӀуна матӀуялдагӀанги гӀайиб чӀвазе бакӀ гьечӀел. ГӀамирханица рахъарал суратал, гьарурал хӀалтӀаби рихьидал, дица пикру гьабуна, гьесул хӀалтӀаби хӀакъикъаталдаги чӀагоял, ракӀ тӀаде цӀалел, пикру роцӀцӀинабулел, махщалида рахъарал ругилан абун. Унго-унгоги художникал руго гӀуцӀарухъаби. Ва гьезул мурадлъун бугилан тола дица жиндирго суратазул кумекалдалъун гӀадамазе адабияб гӀумруялде нух бихьизаби. ГӀамирханил суратазухъ, гьесул хӀалтӀабазухъ ралагьарал тӀамула нилъер заманаялъул ва гӀумруялъул хӀакъалъулъ хӀакъикъиял пикраби рагьизе ва ралагьизе. ГӀамирханил бицин байбихьани гьесул цӀалули заманалъ нахъего цодагьаб къокъго бицаниги, всё равно доб заманалда рекъезабун бицин ккелаха гьеб, гурищ? ГӀамирханица лъугӀана нижер факультет 1990-абилеб соналъ. Дирго хъизанги кӀана гьес цадахъ цӀалулел, гьединлъидал азул курсги, азул обжоги дида кутакалъ лъалаан, доб мехалъ нахъего лъикӀ курсги букӀана азул, лъикӀа гӀолохъаби рукӀана азул курсалда. Гьедин цинги цӀалулеб мехалъго гьав ГӀамирханил гӀумру букӀана бухьен гьабун гьаб искусствоялъул нижерго гьаб рисунок, живопись, композиция, гьаб обжоги, спортги цоцалъ жубагъ баржу букӀана асул. Гьав вуго марафонец лъикӀав. ГӀемерал медалалги руго асул, несколько килограммов батизе бегьула асул. Гьедин спортги искусствоги совмещать гьабулеб букӀана гьес цӀалулеб мехалъ нахъе. Вот. ЦӀалулел заманалъги пленэралин абула гъоб гӀурус мацӀалъ, ниж выезжать гьарулаан Советский район, ниги домехалъ Советский абулаан, гьасагӀат Шамильский район бугеб районалда, Харгаби, гесалъул гъорениги Курми росу бугъулда цӀар. ГӀемер батӀи-батӀиял, ЧӀохъе, Сугъралъе, гьедин ун студенталги рачун. Гьеб мехалъ букӀунан асул цуда цӀай гъоб пленэрный именно хӀалтӀаби гьаризе. Ну, гьедин хӀалтӀаби абаал нилъерго, абаал нилъ жанир ругел выставочный залалдаги гӀемер хӀалтӀаби руго исул гьеле пленэрный рахъарал. ГӀемер бакӀалде хьвадар чи вуго, даже за границу, къватӀиса пачалихъалде, Сербиялде, гьедин бакӀалде иниги он дугьавицин сураталги рахъара чи вуго нилъер ГӀамирхан. 90-абилеб соналъ лъугӀана гьес факультет. Гьеб мехалъ гьес нахъе цогидаб батӀияб хӀалтӀуде я школалде учительлъун инчӀого, батӀи бакӀалде ожо гьечӀун гьеб, гьаб искусствоялде рекӀун чӀарав чи вуго. Ну, гьедин вугелъун батилаха абаалдаран, гӀемер хӀалтӀаби руго асул, батӀи-батӀияб, жиндица лъерго историян авулха, батӀи-батӀияб периодазда рекъон. Гьедин магӀарул мацӀалъ кинаб гъоб литературный къайдалъ авун бажарулечӀо, гӀемера жал портреталги руго асулани, пейзажалги руго, сюжетный картинаги руго асулани, ну, жиб-жиб жоялъ героязе посвящённый портреталги руго асулани, гӀемер батӀи-батӀи жалани ас рахъарал. Жа художникасул, ХӀабиб, жа художникасул цогида махщалиласде дандеккун сундул батӀалъ тӀокӀлъи юкъу? БатӀа гуш бокьисхьул тӀабигӀат, яги щи жо гьасул вугьу цо хаслъи? МагӀарул мацӀалъ кинан гъоб выразить гьабилалиги лъаларо дида гьабсагӀат. Об, авулха, у каждого свои какие-то пристрастияйин авула гӀурус мацӀалъ, ну, цӀайха, жиб-жиб жоялда цӀай. Об суратал рахъизе бокьул чи, кверал рухьун чӀезавуниги гъов чӀоларгъул, интерес бугелъул. Гьедин цогида махщалил чагӀазулги букӀун батили гьебгу жо. ЛъикӀа мастерал къадахъаби яги цогида гъол хӀалтӀичӀун чӀоларлъул, гьебгу жо букӀун художниказулги. ГӀамирханил гьагъаб кутакаб жиндиго хӀалтӀи бокьул гӀадат бугони? Ну, гьеб жуялъ буго асул, гьале, гъоркьиса аси щвана кӀудияб почётное званиеги народный художник Республики Дагестанинан. Элде щвезегӀан заслуженный художник Республики Дагестанинан бищун цере кьолеб званиеги, гьебги щвана эси. Гьедин цинги эсул гьабурищина хӀалтӀи батӀаго гӀадада хутӀичӀо гьединан, лъерго Дагъистаналъги, гьаб Союз художниковалъги выдвигать ккеун гьедина лъикӀа почётный званиял щвана эси. Жуго. Щиб бокьун буго оси пожелать? ГӀамирхан вуго, нилъерго магӀарул мацӀалъ абуни, жиго гӀадан хӀисабалда гьедин характеризовать гьавуни, гьев вуго яхӀ-намусги цӀунара, мацӀги цӀакъ лъикӀ лъалеб, гьабулеб жоялда хадуги чӀара. Гьале гьаб директор выставочного зала ин вуго ав гӀемер санаца, гьаб бакӀалдаги цӀа гӀемер хӀалтӀи букӀун. Гьеб хӀалтӀиги эс кутакалда лъикӀ бачун. Гьадинго абураб рагӀи кквезеги кколеб, гьедина кутакалда яхӀ-намус цӀурал гьедина лъикӀав чи вуго ГӀамирхан. Нижерго росуги определённый заманалъ Хунзахъ районалъул росу букӀан, нижер Мугьахъ росу. МацӀги нилъер цого мацӀ вуго, Хунзахъеги щола, гьенив гьабсагӀатги, цо лъабгун къо суна цевеги нижеца студентал ритӀун вукӀана ГӀарани, хъаладухълъула, моцӀалъ сураталги рахъун рачӀана нижер лъимал. Кутакалда лъикӀ отношение букӀуна гьел лъималаздеги, лъикӀ отношение букӀинарищха лъикӀ гӀадамал лъурарунахӀ. Идинлъидал хундири тарула киназего, изан кӀудияв росуги буго, нижерго, дирго учительги вукӀана Хунзахъ Магомед Адилович Хизроевинан. Чанги санат цадахъги хӀалтӀана ниж, гьабсагӀат нилъер цадахъ гьечӀо, мунагьал чурунатаги, гьединагулъ цӀакъ лъикӀав художник вукӀана гьев, акварелист. Хундири сахлъи гьарул киназего, гьабули захӀматалъулъ русац успехалин авха. Гьеб кинабго нижерго, дирго росдал гӀадамаз гьарулел жо дица гьарула хундири. Киб бакӀалде щваниги, щиб бакӀ бихьаниги, ГӀамирханида кӀочонел гьечӀо гьеб искусствоялде жиндирго рокьи базабурал мугӀалимзаби, гӀумрудул дарсал кьурал учительзаби, гӀагараб росу-ракь ва район. Гьезул битӀараб тарбия ва щив чиясулъ бугеб гьунар-махщел тӀатине ва загьир гьабизе бажари букӀинчӀебани, жив гьаб борхалъиялде вахунароанилан рикӀкӀунеб буго ГӀамирханица. ХӀакъикъаталдаги ГӀамирханил хӀалтӀаби руго гӀемер гъатазулаб пирог гӀадаб, тӀагӀамги, кьерги, махӀги рекъараб. Бегьула бичӀ-бичӀизеги, гьединго цадахъ къабул гьабизеги. Цо-цо гьесул хӀалтӀабазухъ балагьаразда ракӀалде ккезе бегьула гьев сундухъго, цӀакъго кӀодолъизабулеб цӀурулъан, лупаялъусан валагьулев ватилилан абун. Нилъер гӀадамазе, мун кӀалъалго гӀайгьуге, гӀемерисезе йокьул буголъи, рокъо цо дагь, цинги гӀорцӀизегӀан квен, цинги цо батӀияб менталитет тухун нилъер Дагъистаниялъул. Да, да. Жакъа, ГӀамирхан, дур пикруялда, гьаб искусство бокьизе кканани, яги искусствоялда гъорлъ вугев чиясда гьаб бахъизе кканани, щиб жо къваригӀуна гьав чиясе, щиб хӀажат бугеб? Мисалалъе, дун вахъун тӀад гьабсагӀат сурат бахъизе кквелин дихъ хутӀинароха. Гъодина лъимерги гьитӀинго рокьи база гьечӀони, гъолдехун рокьи бижилайин тол дица. Щиб жо къваригӀун унго-унго художникасе, яги унго-унго гьагъалде рокьи вугев чиясе? Щиб цебечӀезго, щиб борхӀезго? ТӀоцебесеб гьалда гъосие бокьизе ккола нилъерго ракь, нилъ гьабуру гӀуру росу, хадув район, хадув Дагъистан, хадув гьаб Россия, нилъ жанир ругеха. Дие гъолъие гӀиллалъун ккараб буго, дир хӀалтӀаб бажани гӀемер буго тарихалда хурхараб хӀалде. Тарихалда хутӀараб рагъул-кьалул заманалъ букӀараги, байбихьараб доб бицана, добасан Надир-шагь Шуршахъев хвезаби. Щайгурелъул дие гъоб гьитӀинго, дун гъолде куцан вуго, дида гъоб малъун вуго, дир рукӀана учительзаби лъикӀаб магӀарул мацӀалъул, цинги гъолъие кӀвар кьолеб букӀана магӀарул мацӀалде, нилъер магӀарул мацӀалде. Гъолъие гъоб кьеялъул хӀасил, гъозу дир хӀасил абулар, дида абул гьаб хӀасил буго дир гьул учительзабаз. Гъоз дида малъи, гъоз дун витӀараб нухде ккезави, дица гъоб боси, гъозда дун вати. Диего гӀадин цадахъ гъоб цогидазе кьолеб бугин, ахну киназго гъоб, цо букӀуна чи гъоб бищули, гъолда хадув чӀарав чи. Дун гъозда ватана, ди гъозу баркаллил абун гурин, цинги квешу абизе кӀоларо, щайгурелъул дица гьабулеб хӀалдеги гьаб жакъа. Гьаб лъицани цадахъ босулеб хӀалде гуро гьаб. Гьабуни тезе гьаниб тола. Гьаниб тола, цинги гӀун бачӀунеб гӀелал лъази тарихги, цинги рукӀарал гӀадамалги, бахӀарзалги, цинги бахӀарзул гъоз щиб гьабура, щиб гьунар гъоз гьабура, гьебги лъазе. Цинги нилъеда лъала нилъер шагӀирзабаз тара куртӀул киналго тана гъоз халкъалъе. Халкъиял куртӀул, да. МагӀнаги тана. Цинги жакъа МахӀмудидасан байбихьа, ЦӀадаса ХӀамзат, АхӀмад АхӀмедов, ГӀаббасил МухӀаммад. Цинги гьединго Расул ХӀамзатов. Цинги гьезулги хутӀа нилъеда жакъа, нилъеца хутӀулеб буго, Бакьайиса ЧӀанкӀа, цинги бетӀерчӀел киналго поэтал вуго хайдаги, цинги Шамил МухӀидин. Шамил МухӀидин жакъа, да, Бакьайиса Даци, цинги Муналчура ГъалбацӀо, ниж цадахъ цӀалулев вукӀана, дидаса кӀудияв вукӀана гъо. Цинги ХӀажи Гъазимирзоев, цинги гьабсагӀат рикӀкӀин байбихьани, гъозул гьунарги, махщелги, рагӀиги, гъозул гьабураб жоги, гъо жакъаги буго нилъеца мисалалъе бачине, бицине, куцазе. Цониги рагӀи гьечӀо гъозул тӀаса гьадин, гьаб гьадин мекъса абун буго, гьадин хъвазе бегьуларел абура нахъе рехи. ГӀамирхан, жакъа мун вуго, гьале дурго хӀалтӀабигун, гьаб бакӀалда жани, выставочный залалда жани. ГӀемера пикраги жиб-жиб сураталъул хъаларахъ цебечӀола, цо хаслъиха нилъерго ракьалъул, нилъерго бакӀалъул берцинлъи. Жакъа Дагъистаналда, ай, МахӀачхъала шагьаралда выставка тӀобитӀулев вукӀаниги, ракӀалъги, ботӀролъги, пикрабалъги, къасдазулъги, анищазулъги гӀагараб росулъе вачӀунищ кколищ, яги гьаб хӀалтӀиялъ мун сверун, цо кино аниги, гьаб лъеца канал жани лъин гӀадинха, гьагъадинан хӀалтӀуца ворчун гьалда нахъа вухунищ вуги? Ну, гьанже битӀараб бицани, къварилъи-гӀатӀилъи кармехал ун росулъеги, цинги кидаго щоларо, гьебги дица рикӀкӀун дирго хӀалихьалъилъун. Макьилъ гьайшули ватин. Макьилъги щола, дойщун тӀарусин гьединги букӀун заман, цинги битӀар бицани, цинги кватӀун щваниги щвечӀого чӀоларо гьеб къварилъи карбагӀда, гьеб нилъеда киназда тӀадаб жо буго, нилъ киналго, киназе нух добе рагьарулъул киназе, гьелцинги, кин букӀаниги, гӀатӀилъи, къварилъи гьедин замана щола, гьеб кидани кӀочонаро, щай кӀочени ресги гьечӀелъул, нилъер кьибил доба бугелъул. Цинги кьалбал доба ругелъул, нилъ киб ад ругониги, гьеб нилъер ахирисеб рухсуни бакӀи. Цинги гьеб кӀочениги бегьуларо, цинги нилъерда гӀумачӀони гӀел куцазе ккола, гьединго гьелги, гьезеги кӀочен чӀобукӀин, гьезулги бухьен букӀин ккола дуба. Умумузул аби буго, цо гьунар бугесулъ анкьго гьунар букӀунилан абун. ЦӀар рагӀарав художник гуревги, Амирхан ккола машгьурав спортсмен-марафонецги. ГӀемерисеб мехалъ гьесул гӀумру гӀагараб район тун къватӀибехун бараб бугелъул, гьесул хӀакъалъулъ хинал, херхарал рагӀаби абизе изну кьединха дидеялдасаги лъикӀ гьесул спортивный нух лъалев, гьесул гьудул-гьалмагъ, нилъер ракьцояв Илдаров Илдарий. Я хочу вот что о нём сказать. Я стою у этого спортивного велосипеда. Значит, на нём он, Амирхан, совершает один из трёх, значит, этапов триатлона. Велосипед, кросс и плавание. Ну, кросс — это длинный, почти марафонский забег. Он выиграл несколько таких крупных соревнований. Особенно отличился в своё время в юности по марафону. Его приглашали на предолимпийский турнир в Сидней. На последнем ташкентском первенстве СССР в 91-м году, вот его медаль серебряная, он завоевал второе место. Но вот из того, что, ну, как-то менялись структуры спортивные, федерации, названия, всё, вот он не получил своё заветное звание мастер спорта. У него есть книжка разрядная, кандидат в мастера спорта. Но это действительно истинный мастер марафона, истинный спортсмен. И в юности он занимался, как и я, боксом, был чемпионом Ростовской области среди юниоров. Ну, что я хочу сказать? Я знаю все его полотна, я с ним много общался и по этой линии живописи, и хочу сказать, что его творчество отличается от всех наших художников. Могу сказать, чем. Чувствуется вот этот такой вот марафонский накал в каждом полотне, особенно вот связанном с этими полотнами, сюжетами которых является спорт. Он очень волевой, очень упорный человек, поэтому вот это упорство и волевой характер, ну, вот ими сквозят эти полотна. И ещё хочу сказать, что его в последнее время приглашают на международные пленэры в Европу, в европейские столицы, наши художественные центры. Почему? Тоже это известный факт. Вот за 3 месяца пленэра он там показывает самые лучшие результаты. Многие художники уже к концу этого срока сдают, уже не могут завершить нормально. Он продолжает заканчивать одну за другой новую и новую картину, новое и новое полотно. Почему? Это его спортивная подготовка. Он истинный марафонец, с волей марафонца, упорством марафонца, и это даёт о себе знать. И я уверен, что вот это качество, которым пронизано его всё художественное, значит, искусство, все его полотна, оно в будущем будет замечено. Так же, как сейчас это замечают зарубежные художники, коллеги, которые его приглашают на эти пленэры. Вот, я думаю, что это гордость нашей республики, которая, значит, оставит очень заметный след в художественном искусстве, и мы должны гордиться все им. Я рад, что с ним дружу, рад, что мы в Хунзахе часто встречаемся. Я хочу, чтобы продолжались эти хорошие традиции, вот, чтобы не только в спорте они были, но и продолжались, вот как это делает Амирхан. в живописи, в музыке, ну и в других направлениях искусства, в поэзии, литературе. Мы, хунзахцы, должны этим всегда, мы этим всегда выделялись, вот, разнообразными интеллектуальными, так сказать, проявлениями, способностями, и это надо дело продолжать. Я думаю, что если меня услышат представители молодого поколения хунзахцев и их родители, их отцы, деды, они меня поддержат. Нам надо продолжать традиции Хунзаха. Абула, художник цӀакъ кӀвар кьун валагьулин тӀаса бищараб темаялъул кьеразухъин абун. Сундулъго гьесда рихьула къисматалъул гӀаламатал: кьеразулъ, тӀугьдузулъ, кьурабазулъ, ралъдалъ. ГӀамирханица рахъарал суратазухъ хал гьабураб мехалъ, инсан ургъизе тӀамула, цохӀо нухалда балагьун гьеб бичӀчӀун бахъунаро. Гьев вуго сабурав, намусав, гӀаданлъиги сахаватлъиги гӀорхъолъа борчӀарав, жив лъалелщиназ кутакалда адаб-хӀурмат гьабулев мугӀрузул вас. ТӀоцесе гьал дий бокьилан ракӀ-ракӀалъ баркала кьезе абаадин жакъа вачӀа Гъайирбег, дуй. Щайгурелъ мун вачӀана, дур гьабизе хӀалтӀи гӀемер батула букӀана, дида лъалаяб, кудагалда заман дагьа чагӀи, нужги творческий чи вугин. Цинги дурги гьебго букӀун, цинги жакъа вачӀарав операторги, цинги жакъа гьанир рачӀа нужее баркала буго гьабаде рачӀаралъухъ. Цинги кӀиабилеб гьал дий бокьилан нилъер киналго районалъего, росдал жамагӀаталъе, цинги районалъул жамагӀаталъе, цинги дун жани гӀура, цӀалара школа-интернат, цинги гьел цадахъ рукӀарал киналго ракӀалдаги руго, нижер Аллагьас хъван батани, маялда данделъизе ракӀалде буго нилъерго ГӀарани школа-интернаталда. Цинги кудагал бокьилан ракӀалде щвезеги директор школы Насухов МухӀаммад, мунагьал чурал, гьев вукӀана. Магомед Сагидович, физкультурник, БатӀлъаичӀиса. Цинги ФатӀимат Галимова, БатӀлъаичӀиса, гьанже рикӀкӀани ЦӀадаса МухӀаммадсух Гьайбуллаевич. ФатӀимат Гаджиевна. Цинги Хунзахъа Седат Меджидовна, английский язык, БатӀал Магъулович, цинги Рахмат Магомедовна, цинги киналго рикӀкӀине бегьула киназулго, цинги Умужат Касумовна, гьоркьоб хутӀараб гӀайиб гьабуге, дица дове рачӀараб мехалъги данчӀвалдаги, Аллагьас хъван батани, рихьила, цинги цадахъ цӀалулел рукӀаразе киназего, цинги нилъер тӀоцебесеб иргаялда нилъер районалъул глава НурмухӀаммад Зайдиевасе, цинги гьеб кӀиабилеб срокалдаги гьес нухмалъи гьабизе бокьилаан киналго халкъ, нилъер жамагӀат гъункун, цолъун, цинги щулаго, цадахъ хӀалтӀи гьабизе, рекъон хӀалтӀи гьабизе. Нилъеца гьеб гьабуни, нилъ цебе рукӀуна. Нилъер рес буго ине церехун, цинги гьединго администрация киналго хӀалтӀулел жиб-жиб росабалъ, цинги дида бихьула жакъа нилъер росабалъ ругел гӀалимзабазги, цинги мажгиталъул хӀалтӀи гьабулел гӀадамазги гьабулел встречабиги, цинги гьаниб Махачкалаялда рачӀун гьаниб гьарулел встречаби. Щай гурелъул, жакъа гьадин риххун, риччан тун ана нилъер гӀолохъаби квешаб бакӀалде ине рес буго. Нилъеда лъала гьаниб ккаралги, квешалги, лъикӀабги, гьаниб Махачкалаялда рукӀун ишалги. Цинги гьеб гъунки, цолъи, щулалъи бокьун буго дие гьаризе нилъер районалъе, нилъер нухмалъулезе, нухмалъулесда хадув ине киналго, данде инчӀого, мешайат гьабичӀого, цадахъ рекъон вукӀин. Цадахъ рекъон ругони, нилъ лъиданиги рекизе кӀоларо, нилъ гьабулеб ишги баракатги букӀуна, битӀунги ккола, сахлъи, рохел жамагӀаталъе киназего. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер цоги лъикӀав инсан, цӀар рагӀарав халкъияв художник, ШодотӀа росулъа ГӀамирхан МухӀаммадовасул хӀакъалъулъ бицунеб передача ва МахӀачхъала шагьаралде гьабураб сапар. Бокьун буго ахиралдаги гьесие чорхое щулияб сахлъиги, творчествоялъул чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъабиги, рекӀелъе парахатлъиги, хъизан-рукъ рекъараб парахатаб яшавги гьаризе. Гьесда кватӀун букӀаниги тӀаде щвараб гӀидалъул кӀалбиччал къоги баркизе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял магӀарулал.